Jotono lamsogo tinini o video o. Chwng silaima hai khe bwskang mas ni simi chini Tripura haste o chongmari wngnani nai tongo. Oboni swkango Tipra Motha bai BJP alliance de wngno wngya. Obono twi je bororok buji sukya wngwi tongnairok tongkhuna. Aboni bagwi tinini o video o chwng details khna lainai, details buji lainai. Chwng age BJP Tipra Motha alliance wngmani yagulo chwng mungsa ma mungsa phano chwng je Delhi o thanglaiwi agreement khlai laikha Tipra sarokni bagwi. Mungsa agreement rokno chwng successful bo wngmani nukya. Boni bagwi je bwskangni chongmario je Tipra Motha wngthung, BJP wngthung, joto adongrok je chini last bubagra bono simi se chwngno mwthangnai, ba khe Tiprasa rokno mwthangnai wngo. Chwng joto silaigwi nuklaigwi rwlaikhe hamnai, BJP wngthung, Tipra Motha wngthung, IPFT wngthung, joto Tiprasa rok chini bubagrano chwng bahai khe support khainai. Chwng rang bai phano, mungsa bai phano chwng support khaimaya phano, je bini chongmani, bini je support rokno chwng kaham khe khlainani nangmani. Bwskang chongmari, aboni bagwi TTADC haphang khanani phaising thangwi tongo. Eba khe o kokno kaisa ang sana muchungo, BJP bai Tipra Motha alliance wngde wngno wngya, obo bubagra Delhi o thangwi tongo, bo kaham khe sai mano Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa hamkrai rokni bagwi. Boni bagwi chwng uanathai kwrwi, chinta wngthai kwrwi, bubagra bo sak baithangno chwngno digla rwnai. BJP bai alliance de wngnai wngya, wngya khe to kaham no kok, hai phano wng phano chini je agreement tongmani, omo rokno chwng kaham khe success wngnai jar khe chwng nangmani. Main wngkha BJP tabuk bobo government ni je manthai, sukthai, Tiprasa rokno riya wngwi tongma rokno chwng bebak se mana nango. Aboni bagwi chwng alliance wng phano, wngya phano, je chini Tiprasa rok joto chini bubagrano belai khe support khaina nangmani, belai khe nangkukmani wngo. Boni bagwi chwng joto kaham hamya cherlaiwi chini je khlaithai bwskangni chongmario chwng khlaima khe belai khe hamgo hwnwi ang sana muchungo. Hinkhe chwng tei kaisa BJP je kwbangma adongrok Tipra Mothano pherlokmani eba khe rang bai phano wngthung, kok bai phano wngthung, joto wngthung. Hai phano chwng je jaga chini khlaithai, obono chwng khlainani nango, je tabuk Animesh Debbarma kaisa ang bini bagwibo sana muchungo. Chwng joto sai mano, Animesh Debbarma kaisa Tiprasani hamkraini bagwi kok sai tongmani. Tabuk khe tamo hwnwi sa, Animesh Debbarma, chwng jeswk phano chirik di, jeswk phano omo khai di, chini Tiprasa rokni bagwi je manthai, obo bo BJP ni ayang simi se kok sao do. Hai phano je Tiprasa rokni hamkraini bagwi kok sanai le bubagra simi se. Boni bagwi chwng uansugo, Animesh Debbarma bo BJP bai phemlokjak kha. Bini kwbangma rong puisa podre pod bini tongphano, hai phano Tiprasa rokni bagwi bo je kok sai tongmani, age sai tongmani, omo rokno pogwi de thangkha. Joto borok, joto adongrok question khaimano, hai phano je sijak nukjak se omo hai khe thango, hinkhe chwng bahai khe chini Tiprasa rokno thansa khlaiwi chini yaphangni bario chwng twi phai manai, bono chwng sana muchungo. Hinkhe takhuk bukhuk rok norok je bwskangni chongmario norok nailai di kaham khe, chini bubagra bo sak baithang, bo lorai khai tongo chini Tiprasa rokni bagwi, chwng bono kaham khe support khaina nangmani. Hwnkhe chwng joto support khaio, haiphano yang yang, yang yang chwng wngyawi chini je o mario chwng kaham khe rwui bubagra, eba khe joto chini Tiprasa je manthairokno chwng kaham khe mannani, chini khlainani, abo chwng bwskango jora phaikha. Chibule phaikha, latha chwng ready khainani nango. Dolrok, norok o video no chajakha hinkhe ani omo kwtal channel, ang kaisa Tiprasa rokni bagwi kok sanani bagwi, joto kwbwi kokno sanani bagwi ang o channel kwtal khulokjak. Norokni bagwi se omo je norok support khai di, nini takhukno teibo request khaio. Norok chajakha hinkhe video no like khai rwdi, or channel no subscribe khai rwdi, or jotono hambai.